Sekúnɔ wɛ hɛn agban bɔ é jɛ kɛ́n. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi kú dó lě hwenu. Mi bǐ mi ma fɔ́n ɖagbe a? Axɔ́súzángbe wɛ mǐ ɖe, bɔ é nyí Liyasun xwe mɛ mǐ ɖe din é tɔn sín azǎn 24gɔ́. Xójláwéma sín gan xo Fɔngbe mɛ ɔ́, mi ná ɖu le tɔn. É jɛ mǐ sí zǎnzǎn din lɛ́ɛ hwe ǎ. Matin Libre é jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín. É sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí ɖɔ mɛ jlé, nǔ ɔ́, nǔ sín do wɛ é ko nyí mɛ, ɖɔ do é wɛ é ko gba ɖe xóxó. Ɖó nǔwiwa e nyí La Voix du Praticien bɔ Ousmane Hassan nɔ bló ɖo Matin Libre TV jí é, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, é nyí ɖɔ è sixú hun gɔ̌nu ɖé, bɔ é ná nɔ kpé nukún dó hwɛɖiɖɔ e nyí alitasɛ́n kpó nǔ e lɛ́ lɛ̌ dó lɛ́ɛ tɛnmɛ tɛnmɛ kpó, é ná nyɔ́ ɖésú titewungbe, ɖó nǔ e wá ɖo jijɛ ɖo ali mǐtɔn lɛ́ɛ jí ɔ́, é gbɛ́ gbɔ̌ lobo jɛ nyi sá byɔ́ jí, bɔ é byɔ́ ɖɔ mɛ jlé, è nǎ nyi kɔ lobo yi kpɔ́n akpá énɛ́ ɔ́ xwé ɖésú. Matin Libre ɖésú tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, hwɛɖiɖɔ xó kpódó xó e kúnkplá Dangnivo xó ɖo to mǐtɔn mɛ fí din ɔ́, Alɔfá ɔ́ nɛ́ è ko kán xwe 30 n'i nɛ́. Lo ɔ́, è ka yi kan xó byɔ́ mɛhwlɛ́n sín hwɛmɛtɔ́ Julien Akplɔgán ɖé wú, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, hwɛɖiɖɔ sín akpáxwé ɔ́ lé, é kpo nǔ kpɛɖé mɛ jí, ɖɔ é lɛ́ kpo ɖ'é wú dandandan ɖ'é jí bɔ azɔ̌ kpo, bɔ è nǎ wa ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Matin Libre mɔ ɖɔ mɛ jlé, azɔ̌ kpo, bɔ è ka hɛn ɔ́ è nǎ lɛ́ wa ɖo akpá ɖěvo xwé mɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, ɖó ɖo Parakou fínɛ́ ɔ́, nɔtɛn ɖaxó e nyí Bio Guéra tɔn é ɔ́, é ɖo zǐnflú mɛ mɛ. É cí nǔ ɖɔ lé tɛn énɛ́ mɛ ɔ́, è ko lɛ́ wɔn ɖɔhun wɛ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖo cící wɛ lóo, bɔ Matin Libre é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́. Parakou fínɛ́ ɖokpó ɔ́, nǔ ɖěvo tɛ jɛ lɔ. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé, yědɛɛ ɔ́, yě ko dó yovózɛn gban gbágbágbágbá di. Azɔ gblégblé, nǔ e sɛ́n gbɛ́ bɔ è ma ná yi nu ǎ é, bɔ è ma ná zán ɖo to mɛ ǎ é ɔ́, è ko mɔ gbágbágbá tɔn, bɔ è ko bɛ́ lobo tí dó yovózɛn gban glɔ́ tii lobo bɛ́ xwe yi gbe tɛ́tɛ́tɛ́tɛ́, jǎnǔ jǎnǔ é ɔ́, yě jɛ kponɔ lɛ́ɛ sín alɔ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Ɖó gbǎ nabí ɖé xó ɖɔ ɖe fínɛ́ din ɔ́, é yi 226 mɔ̌ ɖo Parakou fínɛ́, bɔ è ko bɛ́ bó zín dó yovó gban glɔ́ tyántyántyántyán. Wěma kplɔ́nkplɔ́n xó wɛ mǐ ná ɖɔ din. Bac e nyí xwe yě xwe tɔn é ɔ́, mǐ ná ɖɔ xó tɔn mɛ. Matin Libre sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí ɖɔ mɛ jlé, akpáxwé e nyí série D é ɔ́, Cákpɛtɔ́nyísɛ́ Hussein Arnold, é wɛ nyí mɛ e nyí nukɔntɔn tɔ́ntlɔ́ngbɔn ɖo Benɛ́ɛ yíkúngban bǐ xwíí jí é, é wɛ ɖo aga ɖé ɖo Bac série D ɔ́ sín akpáxwé mɛ, bɔ Matin Libre é sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí. Nǔ ɖěvo e ɖo aga é ɔ́, é wɛ nyí wǎ to mɛ bo wá nyɔ́ nǔ nyí sín ali nu, sín Kútɔ́nu gbɔn Londres sín to ɔ́ mɛ káká yi Addis-Abeba ɔ́, High-Tech World ɔ́ din ɔ́, lě e é ná bló gbɔn kákáká bɔ wǎ to mɛ bo wá nyɔ́ nǔ nyí sín akpáxwé ɖo Mɛwigbéjí ɔ́, é ná fɔ́n lobo ɖo aga ɖé, é ɖo kan tɔn xo wɛ ɖésú titewungbe. Matin Libre sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Mǐ ná sɔ́ Le Télégramme din. Le Télégramme ɖésú ɔ́, é tínmɛ ɖɔ lé nǔgbó ɔ́, lé nǔ e xó ɖɔ è ɖe din ɔ́, yovózɛn glɔ́ è bɛ̌ dó gbágbágbá mɛ, bɔ é yi akpa ɖokpó ɖokpó 226 mɔ̌, bɔ è ko zín dó glɔ́ tɔn. Nǔ e sɛ́n ka gbɛ́, bɔ è ka ɖó ná hɛn wá to mɛ ǎ é ɔ́, nǔ lɛ́ɛ ɖó ɖó nɛ́. Parakou fínɛ́ din ɔ́, è ko xo yí ɖo yě mɛ e dó agban mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ sí. Le Télégramme é ɖɔ énɛ́ ɔ́. Nukɔnyiyi ka tɛ tíin nú Benɛ́ɛ to ɔ́ lɔ, ɖó UEMOA sín acɛ ɔ́ mɛ ɔ́, è ɖǒ ná kpɔ́n lě e titomɛ ɔ́ è blǒ gbɔn ɖo to ɖokpó ɖokpó mɛ, wɛ zɔ́n bɔ Benɛ́ɛ to mǐtɔn din ɔ́, é ɖo 100 jí ɔ́, é ko wa nǔ sɔ́ ɖó nukɔn nú titomɛ tɛnmɛ tɛnmɛ Benɛ́ɛ to mǐtɔn bló é, lě akwɛ́zínkán lí dǒ gbɔn é, lě e nǔ gěgé húzú ɖo to mǐtɔn mɛ gbɔn é. UEMOA kpa gbe nú Benɛ́ɛ to mǐtɔn lóo mɛ, ɖó ɖo 100 jí ɔ́, mǐ ɖó nukɔn yi káká ɖibla yi 75 mɔ̌, bɔ Télégramme sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Télégramme kɛ́ɖɛ́ wɛ ǎ, mǐ ná sɔ́ Le Matinal. Le Matinal ɖésú ɔ́, é lɛ́ kɛ nu dó xó ɖokpó énɛ́ wú, bó tínmɛ ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó ɔ́, lě e è kpɔ́n nǔ ɔ́ gbɔn ɖo UEMOA sín tokplégbɛ́ta mɛ ɔ́, nukɔn yi xwe mǐ dó gǔdo wá yi tɔn, é ɖibla yi 75, bɔ UEMOA kpa gbe nú Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ ɖésú titewungbe. Hwɛxó e nyí Dangnivo tɔn é, mɛ ce lɛ́ɛ mi, é wá vivɔ lo mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Lo ɔ́, lě e è ɖɔ hwɛxó ɔ́ gbɔn yi fínɛ́ é ɔ́, mɛ tɔn mɛ tɔn wɛ mɔ xó, bó ɖo ɖiɖɔ d'é wú wɛ, bɔ mi xɔ Le Matinal ɔ́, mi ná ɖó mɔjɛmɛ hú lě. Fraternité wɛ mǐ ná sɔ́ din. É ɖɔ mi vɛ́ wá yi, mi wá yi tokpɔn Atlantique tɔn mɛ bo wá yi kpɔ́n mɛ. Oo, wǎ kplɔ́n nyɔ́ hǔnkún, lobo wá yí wěma tɔn bɔ é ná jɛ así towe ɔ́, mɛ gěgé tíin, lobo ɖó auto-école ɖo Atlantique sín kan ɔ́ mɛ dɔ̌n. ANaTT jɛ te yi ayǐ ɔ́ jí, bó hwɛ́n awɔntín ayǐ bó ba do nú é ɔ́, yě gěgé tɛ xwedó sɛ́n lɔ ǎ mɛ. Yě ɖo azɔ̌ wa wɛ sɛ́n mɛ vo, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mɛɖé ko gbo ɔ́, é ná hɔn tɔn mɛ, é nɔ lé lɔmɔ̌ ɔ́, é ɖó auto-école gbɔn dé bɔ é gbɔn zǔn do han do ɖo Atlantique sín xá mɛ dɔ̌n. ANaTT ko jɛ te, bó ko sú fí gěgé, yě yi 30 lɔ mɔ̌ bɔ ANaTT é sú mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bó ka byɔ́ byɔ́ ɖɔ mɛ jlé, toví tosi lɛ́ɛ ɔ́, yě ní nɔ wunzɛn lóo, mɛ bǐ ní nɔ wunzɛn bónú è ma ko vɛ́ yi xwé tɔn ɖo fí ɖé kpo. Mi kplɔ́n hǔn mi, nyɛ lɔmɔ̌ ɖo hǔn ná nyɔ́ kún wɛ, bónú sɔ asú ɔ́, mi ma jɛ alɔ nyí alɔ mɛ jí ó. ANaTT wɛ ɖɔ énɛ́ ɔ́, Fraternité se bó sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí gblangún ɖo fí mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun tɔn ɖɔ mɛ jlé, Daabaaru é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É lɔ yi mɔ lě e UEMOA sín tokplégbɛ́ta kpa gbe nú Benɛ́ɛ to mǐtɔn ɖo nǔ gěgé sín ali nu gbɔn é, bó tínmɛ kpowun nú to e kpo lɛ́ɛ é ɔ́, yě ní vɛ́ kpɔ́n nǔ dó Benɛ́ɛ to ɔ́ wú lóo, ɖó nukɔnyiyi tíin nú mǐ, ɖó 70 é ba wɛ è ɖe, bɔ mǐdɛɛ mǐ zɛ 70 ɔ́ wú, bó yi 73 jɛ jí. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, nǔ ɖagbe nɛ́, Dabaaru é ɖɔ énɛ́ ɔ́ mɛ. CES dɔ̌n din ɔ́, tito mɛ gěgé tín bó ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu. Hermann Imali Djetta éyɛ́ din ɔ́, è sɔ́ ɛ mɛ, bɔ agɔnu é ná kpé nukún dó glexó we ayějí mǐɖée kpódó mɔjangí sɔ́ dó wǎ ná ɖo tomɛ ɖo CES sín akpáxwé ɔ́, é wɛ è sɔ́ din, bɔ é ná nɔ nukɔn nú gbɛ̌ta énɛ́ ɔ́ ɖo CES fínɛ́. Le Chasseur Info é wɛ mǐ ná sɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔwiwa ɖé tín bó yi lɔ̌nyijǐ fɔnkan tɔn, bɔ agbahwlɛ́nhwlɛ́n ɖɔhun wɛ è sɔ́ ɖó ɖo tamɛgbazɔ́ sín ali nu, bɔ è yi bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, Benɛ́ to mǐtɔn lɛ́ kɔ wá xwé mɛ. Ajɔ e è nɔ yi dó kɔ tlítlí n'i ɔ́ vovo. Òwǒ mɔ̌ é wɛ Benɛ́ to mǐtɔn hɛn wá xwé, wǒ xó wɛ ǎ, élɔ́ din é yi afɔ tɔn mɛ bɔ è cí te d'é jí. Yě mɛ mɛ yě ká wɛ. Le Chasseur Info tínmɛ ɖɔ lé wěmaxɔmɛ e ɖo nǎ bɛ́ wɛ din é, gbɛ̌ta ɖaxó CNE tɔn é jínjɔ́n ayǐ ɖésú titewungbe, nɛ̌ wěmaxɔmɛ ɔ́ ka ná nɔ gbɔn, tito mɛ tɛ́ è ka ná bló ɔ́, yě cí te ɖó gběta ɖokpó ɖokpó afɔ tɔn jí ɖo fínɛ́ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ, bɔ Le Chasseur Info é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́. La Nouvelle Tribune é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, Dangnivo xó xóxó ɔ́ ɖo to mǐtɔn mɛ ɔ́, é lín káká káká din có ɖo hwɛɖɔ sín akpáxwé ɔ́, é wá vivɔnu lóo, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ La Nouvelle Tribune é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé. La Boussole é wɛ mǐ ná sɔ́, La Boussole tínmɛ ɖɔ lé jlé nǔgbó ɔ́, UEMOA sín acɛ ɔ́ mɛ ɔ́, ɖɔ Benɛ́ to mǐtɔn ɖo nukɔn yi ɖésú titewungbe, lélě e ba è ɖe ɔ́, è mɔ káká lobo zɛ wú, é xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé, é ɖo aga ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu nú to ɖě bǐ xwíí, bɔ La Boussole ɖésú ɔ́, é tínmɛ xó énɛ́ ɔ́ ɖo fí. Bɔ́lu afɔ sɔ́ xóxó sín ali nu ɔ́, CAN e è nɔ xo é ɔ́, bɔ é nɔ nyí mɛwigbéjí tɔn é ɔ́, CAF ɔ́ ɖɔ mɛ jlé, ée è nǎ xo din ɖo xwe mɛ mǐ ná byɔ́ ɖo dɔ̌n é ɔ́, bɔ́lu xo gbɛ́ta lɛ́ɛ ná jɛ jí mɛ. É kún sɔ́ ná cí xóxó ɔ́ ɖɔhun ó, ɖɔ è nǎ yi 28 mɔ̌, lobo ná xo bɔ́lu énɛ́ ɔ́ ɖ'é jí to ɖokpó ɖokpó nɛ́ mɛ. Événement du Jour ɖɔ lé, événement nɛ́ bɔ è ɖǒ ná ɖɔ, ɖɔ Abdoulaye Diop é kpa gbe nú Benɛ́ to mǐtɔn mɛ ɖésú ɖó nukɔnyiyi tɛnmɛ tɛnmɛ e mǐ ɖó ɖo akwɛ́zán sín ali nu kpódó nǔɖyɔ́ɖyɔ́ dó nukɔn sín ali nu ɖo xwe e mǐ dó gǔdo wá yi é, bɔ Événement du Jour élɔ́ ɔ́ mɔ se bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé ɖo Agbǒmɛ Kaláví kánmɛ din ɔ́, Nathanaël Koty, tokpɔnlagán énɛ́ ɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé alɔlyɛ́nzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, émí ná sixú bló tito mɛ xá yě, bɔ nukɔn yi ná tín bɔ akwɛ́zínkan ná lí dǒ ɖo xá mɛ ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn e hɛn ɔ́ ná gɔ́ d'é jí d'é jí. L'Informateur é wɛ mǐ ná sɔ́, é ɖɔ Abdoulaye Diop é kpa gbe nú Benɛ́ to mǐtɔn bó ɖɔ lé, adǎn má cyó nú mǐ yó mɛ, ɖɔ lé nukɔn yi ɔ́ é ɖo yiyi wɛ ɖésú titewungbe ɖo UEMOA ɔ́ sín acɛ mɛ, bɔ é kpa gbe nú Benɛ́ to mǐtɔn ɖésú titewungbe, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Informateur é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́. L'Emblème du Jour é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ ɖɔ lé, Joseph Djogbénou, Abdoulaye Bio Tchané, yě we énɛ́ lɛ́ɛ din ɔ́, é wǒ mɛ, mɛ ɖě ɔ́ ɖo ɖɛ̌mɛnúgúngán ɔ́ nyí wɛ, bɔ mɛ ɖě ɔ́ ɖo CES sín nukɔntɔ́ ɔ́ nyí wɛ. Hǔn yě mɛ we ée nyí gǎn nú toxóɖɔgbɛ́ta we ɖo to mǐtɔn mɛ fí lɛ́ɛ é ɔ́, bǐ wɛ mɔ tɛnmɛ ɖaxó ɖaxó ɖo to mǐtɔn mɛ lóo. L'Emblème du Jour é ɖɔ énɛ́ ɔ́. L'Autre Vision, éyɛ́ sɔ́ nukún tɔn bó hun wɛ nǔ vo mɔ̌ sɛ́ dó é ɖe. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, Wadagni éyɛ́ din ɔ́, CES é mɔ nɔ lélé, Abdoulaye Bio Tchané é wá ná nɔ fínɛ́ bɔ nǔ bǐ ná nyɔ́ lóo, bɔ è ka bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, bɔ é jɛ hǔngbe, bó jɛ gangbe nǔgbó, bɔ L'Autre Vision é sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. La Tribune de la Capitale é wɛ mǐ ná sɔ́. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔwiwa ɖaxó e nyí Xɔgbónu tɔn é ɔ́, è nǎ nyi kan ná, ɖó nǔ e è nɔ bló xwewú xwewú bɔ è nɔ sɔ́ hwɛndomɛnú mǐtɔn lɛ́ɛ sɔ́ dó ajo é ɔ́, énɛ́ mɛ, Festival des Masques de Porto-Novo é wɛ è ɖɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din ɔ́ é ɖ'é jí gbangban ɖo xwe ɛ xwe, ɖo liasun e mǐ ɖe din é, azǎn tɔn 25 kpó 26 kpó ɖo Xɔgbónu fínɛ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi. La Tribune de la Capitale é wɛ ɖɔ énɛ́ ɔ́, bɔ mǐ ná lɛ́ kɔ wá nǔ e Matin Libre wlán dó wěxwɛ́ tɔn lɛ́ɛ jí éhɔnmɛ é. Matin Libre étɔn égbé, é tínmɛ ɖɔ mɛ jlé tɛn ɖaxó e nyí Bio Guéra tɔn ɖo Parakou fínɛ́ é ɔ́, é wǒ mɛ, é cí nɔ fínɛ́ din ɔ́, é wá byɔ́ zǐnflú alɔkpa vo mɛ, bɔ mɛ ɖé kún sɔ́ ɖo nukúnnú mɔ jɛ fínɛ́ ɖé din lě e é ɖe gbɔn xóxó ɔ́ ɖɔhun ó mɛ. Matin Libre é ɖɔ énɛ́ ɔ́. Cakpɛ Tɔ́nyisɛ Hussein Arnold é wɛ nyí mɛ e nɔ nukɔn tɔn tɔn kpɔ́n ɖo BAC xwe tɔn sín ali nu ɖo série D sín akpáxwé Hightech World. Éyɛ́ din ɔ́, ɖě ná bló gbɔn wǎ tɔn bó wá nyɔ́ nǔ i gbɔn mɛwi to lɛ́ɛ bǐ xwíí mɛ ɔ́, é wɛ nyí nǔ e myá nukún ɔ́, mɛ ná xɔ hun tɔn xo wɛ bɔ nukɔn yi ɖo tíntín wɛ é. Parakou fínɛ́ ɔ́, mɛ lɛ́ɛ tín bɔ yě dɛ̌ ɔ́, yě kó bɛ́ azɔ gblégblé, nǔ e ma ná nyí nǔ ǎ é, nǔ e sɛ́n gbɛ́ é, ɖokpó ɖokpó sín akpa ɖokpó ɖokpó 226 mɔ̌, bó sɔ́ zín dó yovózɛngban glɔ́, bɔ è ɖɔ lé yovózɛngban kun wɛ yě ɖe. Alɔ jɛ yě wú. Matin Libre é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Matin Libre ɖokpó ɔ́ tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, hwɛxó e kúnkplá Dangnivo tɔn é ɔ́, Alofa xwe 30 é wɛ è kán n'i. É lín káká có ɔ́, hwɛxó énɛ́ ɔ́, è ɖǒ nǔ nyi nú lǒlǒ ɔ́, hwɛxó ɖo to mǐtɔn nyi fí ɔ́, é lɛ́ kpo azɔ̌ gěgé bɔ è nǎ wá ɖe nú aɖě ɖé gbɔn énɛ́ ɔ́ jɛ́n wɛ nyí ɔ́, é kúnkplá mɛtɔn nyí wɛ ɖɔ ǎ mɛ. Matin Libre wɛ ǎ, é yi se ɖo mɛhwlɛ́n sín hwɛ mɛ tɔ́ ɔ́, e nyí Julien Aplogan nu, lobo sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, é ná cɛ́ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, nǔ e xójlámɛ lɛ́ɛ yě hɛn nú éhɔnmɛ ɔ́, ée è ɖɔ ɖó te nú mi é jɛ́n mǐ ko ɖe ɖo kɔ́n mɛ nɛ́, é yi tɛ́nígbe.